Айтма. Эгечим, мен сени эгечимча кёреме, къызымча кёреме. Аллах разы болсун. Сени кючюнг бла ма бюгюн кафеге киргенме, мен бир да былайда джашаб кирмегенме, биринчи кере киреме. Аталан кафеге? Аталан кафеге биринчи кере киреме. Аллахым Тагъала былагъа да кюч-къарыу берсин. Этген ишлеринден къууансынла. Бизге да Аллах саулукъ берсин. Амин, Аллах. Былайгъа кире турурча Аллах этсин энтда бизни. Амин, Аллах, джаным. Кёб джылланы де кесинг да. Кёб джылланы энтда, бир кесекчик атлайыкъ аллыбызгъа. Аллыбызгъа энтда. Машаллах. Айтма, мен сеннге бир сейир хапар айтайым. Хапар? Келчи, хапарлагъа кёчейик. Ол къарт адамланы заманында мен уже, мен сабий заманда, андан бери 83 болады. Сабийликде хапар айта эдиле да, тийреде олтура эдиле да ол. Красноречкада? А, Кыргызияда? Къыргызияда. Алайда къартла хапар айтыб эшитгенме. Учкуланда да, эртте заманда, ол ючюн мен, атам, анам учкуланчыладыла да, атам къарт-джуртчу, анам учкуланчыды. Я, къарт анам. Кимледен тукъумларынг, бир айт анангы, кесинги да? Анам Ахтауладанды. Ахтауладан? Ту, машаллах. Атанг да, атам Тулпарладан. Тулпарладан. Сора алайда къартла олтуруб хапар айта эдиле. Сора къарт анам ёмюрде Учкуланда джашагъанды. Ол заманда къошла, оджакъ юйле, оджакъ печле, аллайла заман болгъан. Сора бир къыз тас болуб къалады деб, суугъа баргъанлай. Бу мен хариб, суугъа кетибми къалгъан? Суугъа да кетмегенди, джокъ болуб къалады. Ну, чегет ичи болгъанды да, чегет да кёрюнеди, алай. Аны уа айю кётюрюб кетиб къалгъанды къызны, дейди. Айю? Айю. Андан излегенле, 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 ну, джылла бла тапмагъанла къызны. Андан тапмасала, бир кюнлени кюнюнде айю анга, неме, къанга ташдан эшик этиб, ол шумары салыб кеси. Айю? Айю кесине алыб тургъан, къызны кесине. Бийче этиб? Сабий тапханды андан. О, мен хариб. Керти хапармы бу? Керти къуру, керти, ма сабий заманда эшитгенме мен аны. Учкуланчы къарт анам да хапар айта эди. Андан да сабий табады, джашчыкъ болады ол сабий. Андан бир кюнлени кюнюнде къанга ташны къыйырыракъ ачаракъмы этген, къаллай эсе да, айю ышаныб кетген болур. Ол кетгенлей къачады къыз, сабийин да алыб келди, дейдиле. Келеди да, элге киреди къыз. Элге кирсе, дейди, къуру, айюде не тюк бар эсе, ол бар эди юсюнде, дейди. Ма алай тюклю болуб келгенди ол. Тиширыу. Тиширыу кеси да тюклю болгъан. Кеси, кеси ма алай болуб, дейди. А сабий, дейди, эки къулагъы айю, дейди. Бети сабий, дейди. Адам, дейди. Къарачай адам. Андан къууаналла, дейди, адамлары табалла да. Къурманлыкъ этиб, баш этиб, джыйылыб, ма алайла болгъан эдиле деб. Къарт анам хапар айтыб. Бек сейир хапар. Аллах, Аллах. Джашауда айю, любой, любой эр киши тапса, эр киши айю. Алыб кетерик. Керти? Тиймейди тиширыу ол. Тиширыуланы джыртмайды, не? Тиширыугъа джырт тиймейди. Ол эр кишилени этсе да, эркек айю тапса, тиширыуну тешикге алыб кетерик, былай ма. Тоба, тоба, тоба. Джашагъан. Къоркъайыкъ а биз, бусагъатда суу джагъада алайда чегетчикде олтуруб тургъанбыз. Хай, хай, хай. Айюле алыб кетселе экибизни. Экибизни алыб кетселе. Эки къарарыкъ элле да эки чал башны не этерикбиз деб. Былайда да джюрюйдю, бир джыл снимать этелле да. Сынты бла бизни ортабызда, сен кёрген айюню баргъанын кёрсенг, кече. Немеге снимать этиб баргъан элле да. Видеогъа, хы? Машинагъа, машина бла барыб ызындан. Бары Сынтыгъа джетер, ол тик барды да, ёрге чыкъгъан джер. Алайда да ары чегетге кириб кетди да, ма алай бара эди. Мазаллы да. Машалла. Тюшелле, бери да тюшелле. Айюле барла сора. Карачаевский. Акъыллылалла, не айюле? А, адамчалла дейди ала да. Айюле адамча, не? Аллах разы болсун. Тоба, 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 тоба. Былайгъа да тюшдю да, Карачаевскийге былтыр. Хо, тюшгени былтыр, айючюк. Ол немеден чыкъгъан дейдиле. Заповедникден чыкъгъан дейдиле. Заповедник къайдады, къайры чыгъарыкъды ол? Къайда? Алайда заповедник джокъду. Джокъду бизде. Андан бери келлик тюлдю. Келлик тюлдю. Тас болуб. Просто башындан тюшгенди, къалай эсе да. О, анасындан аджашыб. Аны айтханым, дунияда кёбдюр затла. Джашауда къалай бир затла болалла, ол тюз айтаса. Кёбдюр затла. Ма таурухла дейбиз да, таурухла. Бу дунияда болмагъан зат эсинге къалай келиб, джашауда бир зат болуб, ма ала эсинге былай къайда эсе къалапеледен тюшюб, ма ол эсинге тюшюрюб, аллай алаугъан, быллай эмеген деб, ала болгъандыла джашауда эмегенле да, алаугъанла да. Ким да болуб тургъанды. А биз да таурухда дейбиз да. Таурух ол джашау болгъанды бурун-бурун заманда да. Аллай заман болгъанды. Деб турама. Ол таурухла зат ала керти затла болуб, таурухха чыкъгъанла. Сау бол, джаным, кёзюм. Машаллах.